Na, juovllaid áigge gal lea, dat orui nie dat nai dan áigge, na, karbihttalámppát dat ledje ja ginttalat. Ja dat orui nie dat nai, juovllaid gal seamma ládje go dán áigge dat ráhkade mállásiid ja ja lávejit gal vuodjit nai herggiin go, muhto eai vuodján dan juovlabasiid. Dalle gal lohke, dalle ii galgga vuodjit. Muhto ođđabeaivve de lei dain dat vierru, dalle gal galge vuodjit ja gávnnadit márkan alde. Dan mun gal muittán hui álki. De gávnnade ja olgun dat ledje humade ja vuhtii suohtastit ja dat lea dieđusge eambbo áigi gollan ja gávnnadit olbmuiguin. Juo, juovllaid dat gal, dat lei hui ráfi áigi dalle ja gullot eai gal galgan maidege. Eai mánát galgan čierastallat, na, luohkás ja lohke: Don čierastat, balde, don čierastat stálu beassái. Manat dohko. No mánát eai duostan juovllaid áigge. Eai suovvan daid čierastallat, eai oba duostan, ja nagode baldit. Don manat stálu sehkkii. Juo. Nie dat lei juovllaid áigi. Dat lea nu ahte dat lei okta olmmái doppe ges boahtime Ávžževuomis. Ja deike márkanii ja dat bođii dan Vuorašvári bokte, šattai hui borga. Ja dálki. Dat jurddašii son dat gal manná, dákko lea darfegoahti. Son manná dan darfegoahtái, das lea buorre jeagil ja son dat gal manná dohko ja das ledje máŋga hearggi, golbma, njeallje bohcco ja čanai daid ja bođii goahtái. Son ordnii muoraid vuos hirbmat olu ja dagai dola ja, na, dál álggii, son jurddašii dál son gal vuolgá hearggi vel geahččat. Son ráfis son nohkká dan goahtái. Muhto ii lean guhká, de bođii olmmoš, dat lei nissonolmmoš, hui fiinna biktasat, alit gákti nalde. Ja mánná das. Ja dat manai nuppe beallái dan su dola, nuppe beallái loidui ja ii geahččan sutnje njuolga. Ja álggii njamahit dan máná. De son gal álggii jurddašit ahte dál son ii sirdde gal hearggi, dál son gal viežžala hearggi. Dál lei ábu vuikkole veahá borga. Son viežžai hearggi. Ja de manai, son jurddašii son ferte gal dola jáddadit goađis. Dan son ii guođe gal. Na, dál dat gal doppe siste dat nieida. Na, son vulggii, dat gal boahtá, bođii de olggos, son jáddadii dola ja, na, son oinnii ii dat sáhte gal albma go hearggit eai bala, vaikko lea muhtin sus veahá dakkár árges heargi, eai bala. Na, son dat gal, dál son vulggii. Na, dat čuovvolii. Muhto son dál de gal bisánii, dat čuovui moadde čuođi mehtera su. De son bisánii ja njulgii suohpana ja bijai dohko dan su heargegollosa maŋábeallai. Na dat nieida gal bázii de dan suohpangeahčái. Ja nu dat bázii, dat lei dakkár olmmái, veahá máhtii juoidá, muhto ii dat riepman muitalit midjiide maid son máhtii. Na dat gal bázii ja de jearrá mus dat olmmái maŋŋel ahte mii son dat lea, ja don dat leat diekko oba olu vánddardan ja leatgo leamaš dan goađis. Mun lohken mun gal dien goađis in leat leamaš, muhto eará goađis mun gal lean, diet lea goahti mii gullá siebbeladji, dat orru dien bealde, mii leimmet dáppe fas davábealde, ledje goađit ja doppe mii láviimet. Dien goađis in leat mun gal leamaš. Na mii son dat lea diet nieida? Mun lohken diet gal lea, don boađát dainna nieiddain náitalit ja mánná dudnos šaddá. Don leat oaidnán ja dat moarsi. Ja dan mun dihten, das lea dakkár gákti go das lea. Na nu dat šaddá. Mun deaivven hupmat juste nu mo dat šaddá, dego okta áiggi dáppe mannan mii lei Henriksbein, na nie, Hendara. Dat lea dakkár olmmái mii oba olu muistala olbmuide. Mun logan dainna, don gal leat vissa veahá dakkár diehtti olmmái ja gal don sáhtát vaikko maid. Logai: Mun dat in leat mihkke. Muhto mii olu human, juoidá mun máhtán muistalit mii dáhpáhuvvá. Nie dat dajai ja álggán dadjat. Dat gal lei humai maid dakkáriid, ahte ii sáhte gal, dat ferte juoidá diehtit mii. Muhto mun dainna lohken, na nie dat gal lea, nie dat lea vissa mun. Mun maid láven ja juoidá deaivvan. Juo. Nu lea. Gal dieid balddonasaid dieppe dalle lávii. Dat lea seammá dat Vuorašvárri. Na, mun in muistal, dat gal lea Leará, Ánte Seirá. De dál muistala gal, son gal veahá daidda balddonasaide, ii son leat gal jáhkkán. Gal son gal lea šaddan oaidnit. Mun logan, gos bat don oidnet, don lávet nu olu vánddardit oainnát mii Leará meahcis. Mun goit logai, na soai leigga sumagai Olsseniin Vuorašváris ja dál álggii sevnnjodit, soai álggiiga vuolggalit ruovttoluotta, deike márkanii. Ja vulggiiga maid. Ja dan ovtta sajis dan gaskkas, na lea dás, sirka, na lea gal 4 kilomehtera, Nammabovdnan dat gohčodii. Ja lea dakkár bovdna gosa bisáne olbmot, dat lea veahá vuostu ja das lei hui buorre bisánit, biekkus jus čuoikkat ledje ja nie. Ja das leat čállán namaid. Ja olbmot bisáne ruššan dihte geahččat dál. Dat čálle namaid hastahaga ja diekkár muorrabihtáid ráhkade ja čálle iežas nama ja moarsi nama, nieidda nama. Ja dat lei hui ivrii olbmot dan geahččat. Na dat gal bisánit, das soai gal bisáneaba, gal oaidnit vel namaid. Muhto ovdal go soai olliiga dan namma, de bori ovddabeallái dakkár jietna. Ja gal dat lea nu ahte go livččii rieban ja juoga. Muhto ii dat leat rieban, de njuikii bajás diekkár unna mánáš ja nu máilmmi čierruhii, na son gal dat lohká dat su olmmái ja váccii fal su maŋis. Gal maid hupme. De dat álggii dainna eahpáraččain. Dat álggii stoahkat ja logai: Suinna don galggat vázzit. Na ii son báljo duostta mannat ovddas go, muhto son manná goitge, gal ii son dál nu gal duostta gáidat, dat rigearre dainna stoahkat. Ja nu stoahká dainna, ii son ipmir maid dat hupmá. De fáhkkestaga dat eahpáraš, dat heittii jietna. Ja dat gal ii son oaidne, seavdnjat, muhto dat heittii jietna, nogai jietna. Su olmmái dál vázzá ja bori su lusa ja logai: Dat lea gal dál čájehan sudno, muhto don oaččut gal nuppes boahtit dákko, muhto dat ii bore mu ovdii šat dieđus gal. Ja nu soai vulggiiga. Son gal lei nu balddaskan. Mun dat gal jerren dan Olssenis. Logai: Juo, gal lea oidnon feara mii, mun gal daid sáhtán bissehit maid. Ja dat dámppui jietna dan.